Good morning, dolung. Ngo nolum airu mana ager ko, ngokke imem alo sunam ager ko, bursu late bursu along kunam legang ko poboe aru. Kamue, kamo dola ngo pobie legangem. Dem nolukom imem pekom imem suma peka, de. Kangkitola imem si ho kadung, de. So kopak ane so kadung. Iname, delok legangem ngo pak pobie. Dolung hina ngoke kangki boyem name kala de. Kapepak idun. Songo ami manna kidare ngkolo. Eyok ani pirong eme letelok e panala, si panala, iam nama pe. Keje rebet nalo panula delokke kolu lo palegla longum lopi kope mepoto pe emko longo. Lopi ko meto, lopi na aro de longo palek pala kangkitoku, yogle molege emla. Asinge ila. Aro eyok sim ngo meyum alo huto. Eyok si kukeng. Hupak ke machine bomdungnam. Hensom dunaya, sensom dunaya. Dekelokke blade ati mana ko pala ngo bonai to angum ko. Iname, ngo hiro ilen ke kuname. Be dirtul duyam dung. Ngo eyok hi kape yam ka name. Arangel adange dulik duna pekulam do. Kangkilaju dem na ngo nolum kabo kedang ne. Iname, him tung odom kejo lalen tobo nana. Hopak nolum lengkan legape nibo dang ne. Dalok rongem nolukom him imem pekom imem huma toka. Katola hi. Hitu aido. Hi atel si basi do. Ina palengla mena me. Hikepe ngo bonai ton kangkitola, hi basi do. Dalong rongem him apidu pe melang eke deke mang meto. Hikepe meto. Ka name hite eyok adange kaimang. Hina. Hikepe bodong se mami tohok adange kaimang. Ipala akonem lalen toku. Hite katola. Ikepe iam dak atikon pe. Dem na ngo dolo nolum e, nolu agi kinnamem agi ike namem nolum seru pe emla, poboye emla na nolukom him imemru suma peka. Eyok ane pipala. Eyok e toldok pe emla asi kelo longum lopi pe palegla memaru peka. Iem ngok kegesa bursuku pelo. Agi bursu kunamem mokoma, amiem kom, dolung em kom pokan mel aiye. Ikepe los mae emla moko popa bodune. Iname, him taglen kija kelaju de dolung. Eyok ane ruhok takti. Kangkelajun kapepak ara hitu dungkaru bina. Eyok ani heran mai ni. Hopak pakang kelaju. Ara ru hidung kai kangkito ke. Eyok anyi dirtu dung. Leringgam hidung kan. Kapa kapa ikana din kangkilajun. Kangkiru mentok yam de lale nyekuem. Ina ako duna aro, ina. Ina ako ne duna. Atunge. Hi kuking. Hok atunge mayen. Sok atunge idung de, hina, hi. Hi hok atunge idung de. Akonem patoku. Akonem patungku. Delo rongem akonem kangkito de. Akonem rang botte lagi dong. Ingkol akonem. Iname. Kang akonem. Hina, hina. Hilala. Hina akon nokkem te patungkun. Akon nokke hi de. Hi akon nokke. Eyok ane hikepe anyi bentu tuyam lekdo kolulo. Mengkine mang. Iname, si sokke idu ma, himai himai. Hi hokke. Ina ekje kalodung. Katola. Hi bentu tuyam lekdo. Ipala de hi akon nokke. O, hi akon nokke. Ina hikepe mai benyam lektun katola. Ina himna nolum lengkan bope emla, melam la ngoke gisam nolu te bursu kamadope. Iname, nolu bulukom kolulo depe kom. Eyoge tol e yanu mane ate gaidope medium dope emla hikelo imemru suma peka, iyemelo kom yo atel kom etopiam ngo yo aping me emname pura dirtutu emdo. Upayang kaimang. Iname, ngo aseng alol kangkitoka hilo ikepe hilo yoglem te molegru emla ango lok himte narego tungai. Anu mole konem paboi kuem la yoglen te abe roing lokkai lenbom hula latok wai. Dairum molegem kangkitola. De, ina, yogle him o takole mai de, takol. Takol him te ngo elokkai hikeru naloge emla, demamel pipe gatung kidi alum mangai ma. Him gahiru do molege eyok hite ekdom ngoke mebang alope motungem metuanam. Kotom kai. Ngkolok de hike dirtu tuyam rodem tu. Ager kaimang. De apina atome wiwi kom panamel kape idi. Inma do, atima pe kom ilai. Iname, dolung, nolum ngoke hikena legangem pobonam legape. Ngoke YouTube channel em like bila, comments bila, subscribe bila itopiam sa. Dem moko de.